Емдінса Айкатылаын уна патера керкаын олысьяс костын кыптіс зык. А помкаыс сыын, мый подъездын бур сьӧлӧма йӧз овмӧдісны кык понмӧс. Мед кӧдзыдъяс дырйи улич вылын эз кынмыны. А мукӧд суседъяслы нёль кокаяслӧн овмӧдчӧмыс эз кажитчы, со и видлісны вӧтлыны улич вылӧ понъясӧс. Мыйӧн помасис зыкыс, та йылысь миян сюжетын. Айкатыла сиктын Надежда микрорайон. Квайт во нин ӧти подъездын мӧд судтаын овмӧдчисны ёсь пиня пемӧсъяс. Кык пон, еджыд да сьӧд, олӧны тані, нуръясьӧны да узьӧны. Вот здесь они и живут. Один, второй ушёл. Вонища. Видеолӧн автор Дмитрий полӧ лэдзны гортсьыс ичӧт нывсӧ. Мукӧдыс тшӧтш гӧгӧрвоӧны, татшӧм суседъяскӧд овны абу зэв лючки. Код тӧдас, мый зверлӧн юрас. Нӧшта киссьӧм гӧн, лёк дук да антисанитария. Овмӧдісны понъясӧс олӧма гозъя, вердӧны, вольсалісны вольӧс. Йӧзлысь тшӧктӧмъяс, мед вӧтласны, оз кывзыны. Мы посчитали, что раз никаких действий не предпринимается, Ми лыддям, нинӧм кӧ оз вӧчны, ӧд тайӧ дӧзьӧртӧм шӧйтысь понъяс. Шыӧдчим администрацияӧ, медым найӧс нуасны приютӧ либӧ стерилизуйтасны, вӧчасны прививка. Волісны приютысь, ӧтисӧ кыйисны, мӧдсӧ эз вермыны кутны. Пӧрысь гозъялӧн рӧдвуж ань босьтіс понсӧ приютысь да вайис бӧр. Та дырйи весиг янӧдіс керкаын олысьясӧс. Но понъяс вӧсна кывкутны, лоны кӧзяйкаӧн эз кӧсйы. Та вӧсна во джын мысти понъяслысь дуэт лыддисны шӧйтысьясӧн. Проблема бездомных собак в районе решается путём... Шӧйтысь понъясӧс кыялӧм могысь ми кырымалам контракт. Та вылӧ быд во республика вичмӧдӧ субвенция. Ӧні понъяссӧ подъездысь нуасны приютӧ. Йӧзыс эскӧны, мый опаснӧй суседъяскӧд век жӧ торйӧдчасны. И аслас керкаын олысьяс бӧр лоасны кӧзяинъясӧн. Александр Чувьюров, Евгений Стокоз, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал, Емдін район.